Lmerḥba flawn d brkat ɣ uneɣmis. Ɣ umzwaru rad nsekti mas ugellid-nneɣ Muḥemmed wis sḍis, a t-iḥfeḍ Rebbi, yuzen iḍgam tabrat n ufcad i twja n unaẓur Ḥasan Lfed, s tgira n tnebbert n ttɛazi d ujṛam ɣ ittawn ɣ uḍeggal-nnes lmerḥum Muḥemmed Ben Sɛid. Agellid-nneɣ iqeddem i unaẓur Ḥasan Lfed d i lahel-nnes d i twja-nnes assifen n tɛezit, d isuter ɣ Lbari Taɛala fad asen-irzeq ṣṣber igguten, d awd irzeq i lmerḥum tigemmi-nnes ɣ lǧennat-nnes yusɛan. Tmun tenbaḍt lli gin ɣassad ɣ ujmuɛ-nnes n yimalass f ufus n unɣu n tenbaḍt Ɛebd Lilah Benkiran. Ɣ umzwaru n twuri n ugraw ad, nḍern ad zrin ṭṭersim n lqanun ttanḍimi, s lmeɛna izerf yuman, lli ihman agraw yattuyn n lqaḍa. Ilmma d nḍern ɣ ṭṭersim n yizerf s rad badeln d tkemmeln mnnaw laḥkam ɣ lqanun ljina'i, ɣemkan d izerf yufan n tɣewwaɣt. Tanbaḍt tezri ɣ ugraw ad ula ṭṭersim n yan lmersum ihman tiwtilin d ccruḍ hemmanin assifen n takat ɣ tgumma lli ganint ɣ mnnaw tadliwin. Tanbaḍt tmcacka-d ɣ ugraw ad f ṭṭersim n yizerf s ufawt-nnes ra ittawskir smmi d yiwen ufaq n Urupa, lli ihman l'assurance s ddreɛ f tmasayt timadanin i ddabu wuzzal s lwan akk i ddabu ṭṭumubilat. Tadgwat n iḍgam, tawtras ɣ Rrbaṭ tirra ufus f warratn s ra ittawskir unrar meqqurn n tyafut n tfawt s lḥerr ɣ Usfi. Ṭṭersim ad lli igan ɣilad wad akk imqqurn ɣ tmazirt-nneɣ ra yili f lḥal yujad iɣ tur itemma useggas n 2018, d rad iɣli s uggar n 2 d lmelyar 600 n lmelyun n ddular. D ra gis awsent mnnaw tmizar n berra ɣ tlla Fṛansa, Lyaban d Kurya Yeffus. Uggar n yineɣmisen f ṭṭersim ad dar Salwa Lmqeddem. Amkan amaynu mi ɣa xedmen tfawt g Asfi d ijjen lmecruɛ d ameqqran x ṣṣyara n min iɛeddan 23 malyar derhem. G unegraw ttusent tira ufus x umugulin-nnes mi ɣa carken rebnuk n tmurt-nneɣ d tmura nneḍni. حجم الاستثمار 2,6 مليار ديال الدولار. 2 malyar 600 alf dular i ɣa yawi lmecruɛ a. Mulay isemmar astam n i teggent tsentutin n tmura n barra g Lmeɣreb, u manaya isemmar qa tamurt-nneɣ tegga ṣṣura ifɣudan. تزويد الشبكة الوطنية بما تحتاج إليه في المستقبل بطريقة مريحة. 25 g mya zi min teḥdaja tmurt-nneɣ zi tfawt i ɣa itwaxedmen g umkan amaynu g Asfi. المملكة المغربية عندها خارطة Tamurt-nneɣ ɣars plan ḥuma ad tsewjed tfawt i t-ixeṣṣan, lmaḥeṭṭa ya ttameqqrant qqaɛ i ɣa yirin g Lmeɣreb. Ad aɣ-tessexdem ci n 1300 migawat u ad tṣun aẓri n tudert. أكبر محطة حرارية اللي غنجزو في المملكة المغربية. Amuwwel ad yiri s min iɛeddan 23 malyar derhem, d lmecruɛ ameqqran qqaɛ i ggin lbarrani g Lmeɣreb. على الصعيد الوطني. Lmecruɛ ad yiri g iyyuren imezgura n useggas n 2018, ɣars yirin tremziyat rag usexdem i yiwdan g ummas n waydud ameɣrabi. Tsenbgi tmaẓunt Rrbaṭ ɣassad imciwren imaynuten ɣef tɣarast igumen, s twwasa n tmawast d unyilkem nger tmesdusin n tenbaḍt d tmesmunin n imezdaɣen, s twwasa n twizi wussin f rrecwt ɣ Lmeɣrib. Faṭima Jdam d Xadija Zerwal rad aɣ-ssaẓent imciwren lli gin ɣassad. Agraw igan unna yukmen g lblanat yettugen s umɛawan inger Lmeɣrib d lmunḍama n umɛawan d usegmi n tdemsa, nnurzen asezdig n umṣaraf d tuṣuṣu n tersal n ṣṣfa ittwakid is usṭurf n rrecwa d uyad ur iddi ad yili ɣas s ubrid n umsawaḍ d uswingem g rray d lblanat s mi ɣa ittuxdem g tudert n ku yass. كل وحدة عندها المهمات ديالها. Ku yict ɣir s tawuri-nnes, ad txeddem s umezday inger-asent, ḥma ad tenjeḥ twuri-nsent g tin ubdad mnid lfasad, d ṭṭmeɛ nnurzen ad yili umsawaḍ inger lidara d imezdaɣ. والدور ديالنا حنا كمؤسسة Addur n tsentut n Lwasiṭ, addur akswat i lfayt n usezdig n umṣaraf inger lidara lɛamma d imezdaɣ, aya d axemmim n temɛawan d tejmaɛt n ɣedda tasentut n yinabdaden itebdaden mnid n rrcut. مع الهيئة المركزية للوقاية من الرشوة. D ay aḥma ad ddun ɣer dat g ubrid-ad n tigin lḥedd i rrcut, ilazem ad tili ticerka inger lmagan timnaḍin aḥma ad ucin lblanat asmi ɣa xedmen, ucin tmart-nsen sfayden seg ttajarib n tmizar n umaḍal. Nous travaillons depuis longtemps. La nxeddem seg zik lḥal d tenbaḍt n Lmeɣrib g caygan n lmacariɛ d isemsiten, s umata isemsiten ittugen g temnaḍt n lblanat n tig tenbaḍt aḥma tbedd mnid n rrecwa. Agraw-ad iga yut lemsiwt n umsawaḍ inger lmagan timnaḍin, ku yict la txeddem seg temnaḍt-nnes s umyawas d tenniḍnin, aḥma sderfen tawuri s lblanat i ten-iccuren beddin mnid n lumuṛ asmi ttusrufen izerfan, beddin s umata mnid n rrecwa d ṭṭmeɛ. Ubarez amaḍal, lquyt n tessasin tkerrayin ɣ llan Ifilisṭin ɣ yirn-ad imggura. D imrawin n lalaf ɣ imezdaɣ n Ɣezza ḥerm gis tufawt d waman ganin tisi, sigura ma tjder Isṛayil lqwam muril ijin si tudert i Ɣezzawin. Suɛad Waṣif tuzen-aɣ-d zɣ tsga-nn anqisad gis uggar i isisfiwen f tɣawsa-ad. Amci ay ttɛicn imezdaɣ n Ɣezza ugar n tesɛa d iseggasen aya n lɛessa neɣd lḥiṣar ɣef snit wagin, bla yasid, xas icmɛin s mi ssiddan. Ubuy n usid g qiṭaɛ Ɣezza 12 n tsaɛt g wass iga tamukrist takswat, tenna yesɛaṭarn kul tiwirwin n tudert. Alli isbedda lexden lkul lmakinat d lqwam ixeddmen s usid. S umata, imassen n usuji n ṣṣaḥt s-ttaǧǧan imuḍin s wabda, tenna ur xa ixeddmen xas s usid. الجهاز هذا ما بيشتغلش إلا على الكهرباء. Lmakina-yad ur ɣa txeddem ɣas s usid, ur ɣa txeddem la s lḥejrat wala s lbatri. Nekkin yaɣ-i ca, ilazem ad ixeddu wayad. Ixeddu ɣa tiɣix ad xdux azgu ixnunsen. من الدخان، بتأثر من الشيشة، بتأثر من الموتور تبع الكهرباء. G uhejjam aneggaru n lɛesker n Isṛayil ɣef qiṭaɛ Ɣezza, isɣus kul ifilan n usid, ihdem imassen d lqwam ittakkan asid, meqqar d mmsuman itwagin afad ad ttuɛdiln ifilan-ad i lmerrt ḍnin. Maca tamukrist takswat nettat ayd igan, mas Isṛayil nettat ak tnbaḍn g usid g qiṭaɛ Ɣezza. La s-tṛuẓẓum lweqt nna tra, tbbi-t lweqt nna tra. لذلك الكهرباء مستهدفة منذ سنوات، ولكن Imenɣi d uhejjam ad tga Isṛayil ɣef lqiṭaɛ n Ɣezza, la tubeddu g tizwiri s wubuy n ifilan n usid, aḥma tas ɣef imezdaɣ ittɣiman g tallest. G hejjamat nna tga Isṛayil ɣef lqiṭaɛ, tebda g tsntutin iɛumman d lwzinat d sbiṭarat, aḥma ad idirn tudert iceqqan. Gar xa nsawal xef ubuy n usid g qiṭaɛ Ɣezza, la nsawal xef waman. Aman nna ɣifsen inna Ṛebbi subḥanah, mas ixleq zik-sen kul ayenna iddren: وخلقنا من الماء كل شيء حي. D nitni ayd igan lsas n tudert. Mimc tga tudert n midn-ad, bla yasid, bla yaman? Midn-ad nna yessiriden ar lṭuṭṭa nna ad ttɛumen xas s waman n tḥanut, neɣd ad mmten s irifi, mas Isṛayil tumẓ ɣir-s tisura n waman, neɣd ad nini tisura n tudert d tmenɣiwt n ccɛeb n Falasṭin g qiṭaɛ Ɣezza. Nmun nit d inwisn n ubarez amaḍal, di tgam, iberreḥ unɣur n Mirikan Barack Obama f as mas tamazirt-nnes ur ran tsekcem lɛesker-nnes s tmazirt n Lɛiraq, ɣ umiɣ lli llan f ufna n ttenḍim imkren n Daɛic. Barack Obama d sigura ma yuqbel ugraw n inyaben tersim s yummel f uyyaws i inbaḍn n Lɛiraq ɣ umiɣ-nsen f ufna imkern kernin, iberreḥ mas tamazirt-nnes ittwaḍa fad ad tut ula yecban ɣ llan imḥerkan n ttenḍim nbder ɣ Surya. Diɣ nbder Mirikan, lalaf id lhiktar n taganin sluftat n takat, lli icebbren ɣ mnnaw tsewwin n lwilaya n Kalifornya, lli illan ɣ tsga n tagut n tmazat-ann, asrag nn uckan igat rrɣut iggutn lli illan ɣ umkan d tɣurart. Dar tmi n tizi-ad uggar n sḍis idaymi ɣ ikabarn ɣ idbu yuzzenjem ar tumman fad ad ḥuddun turrut n takat-ann, lli slufnin uggar n kkuẓ idaymi, daɣ d smmus idaymi n zedɣin, lli llanin ɣ tamawin n tagant-ann. Nurri-d s inwisn yaḍnin ɣ uguns n tmazat-nneɣ. D kraygat aseggas, tizi n tadda n teɣri, ar daɣ d-ttagga tmukrist iman teɣri n tutlayt n tmaziɣt ɣ tinmalin. Swa tilli ganin tin ddula, ula tilli ganin tiyusa isiẓlin. Uggar n isisfiwen ɣ mnid-ad, ɣ unqisad lli aɣ-d yuzen Lḥusayn Amazzal zɣ Dcayra. Aselmed n tmaziɣt, kraygatt tassentit n useggas n teɣri, ar fell-as ittili umsawal f tuget n imukrisen ɣ itteddar. Yili mad ukan sul iḍfren azemmeẓ n usselmed ɣ tinmal tunbizin ula tid iẓlin, zund xettad illan ɣ Dcayra, ɣ qqaren inelmaden tutlayt n tmaziɣt s imassen imaynuten. اللغة الأمازيغية تعتبر حسن من هاد اللغات هادو، لأن كنبداوها تقريبا كتعبير شفوي بالنسبة للتلاميذ اللي التعليم الأولي، يعني بين 3 سنين، 4 سنين، 5 سنين، 6 سنين. من بعد neftu s CP، يعني التحضيري الثاني. هنا ra as nesker، يعني تعلم الحروف n tfinaɣ. Awd kra ɣ tinmal tunbizin ɣ tesga n Sus Massa Dra illa gisent uselmed, zund xtad ɣ Lqliɛa, mmi ism Ccrif Lidrisi. Aselmed mmi ur ifaw mnid-nnes, kraygatt aseggas imukrisen ɣwilli, tibayḍarin ɣtilli, iɣ ur zuydent. Mayan ur t ssentilen ula iselmaden. Lmacakil lli ɣ a yettɛaraḍen ɣ lmes'ala-yad, matalan ttekwin, laɣlabiya ur neskir ttekwin. Kulci ɣaydelli nesker, فهو تكوين ذاتي. تكوين ذاتي فقط. Lmuhim, ad nḍalab zeɛma bac yili kra n ttekwin. Timesmunin ula nettenti llant d uselmed d teɣri n tmaziɣt, ackin-d akk f yat tannayt, mas d tanbaḍt ur ta tri a stt tawi ɣ uselmed n tmaziɣt. هناك تراجعات خطيرة في ملف اللغة الأمازيغية. Slawan akk iɣ d nsemma أنه، يعني، llan gis midden ittufk-asen ttaxaṣṣuṣ aseggas lli izrin بالتكليف, ɣ useggas-ad urrin kulci s wammas n laqsam-nsen بدعوى الخصاص. Ad nsekti sebɛa n midden llanin ɣ ammas n nniyaba n Ctuka Ayt Baha, 11 waḥed llanin ɣ ammas n nniyaba n Tinɣir. Lmuḍuɛ-ad n uselmed n tmaziɣt iga tamukrist bahra meqquren zund kullu timukrisin lli zdinin d tmaziɣt, ur gis tlli yat nniyt iṣfan dar midden lli beddnin f ubaraz-ad afad ad ilkem aswir lli gis nra. Illa darneɣ lmuckil n lkitab lmadrasi lli ur yujaden, bal llant nniyabat lli tekk gis snin ur a t sul tferraqent, illa darneɣ muckil n تكوين الأساتذة. Afellan wawal kraygatt aseggas n teɣri. Ar d iffal tiɣri d uselmed n tmaziɣt isker izeddar. Mayad ar t ttinin iselmaden d tmesmunin, f lliɣ ur ta illi yan uttiri asertan fad tbuɣlu tmaziɣt ɣ tmazirt. Dɣi nhwi-sen ḥmanin s tsertit yugus n tmazirt-nneɣ. S igura ma berrḥen imseggaren n nnaqabat snat, n lfidiraliya tadimuqraṭiyt n twuri d tamunt iɛumman n imsewwren n Lmeɣrib d gam, f is ara sken liḍrab iɛumman ɣ wass n tlata d-yuckan 23 cutanbir. Sken ɣass-ad imseggaren n lmunaḍḍama tadimuqraṭiyt n twuri almuqqar d ineɣmasen. Fan-asen ula netni isisfiwen f aylli ten-d-iwin f ara sken ula netni liḍrab ɣ wass lli nebder. Yini unɣur n nnaqaba tadimuqraṭiyt n twuri Lutfi mas imḍfaren s ara d-bbin ula netni f twuri-nsen ɣ wass n tlata d-yuckan, s ma ttyusemma f aylli tenwa tenbaḍt ad t tesker ɣ mad iẓlin ussas lmilaf n ttaqaɛud. Nezri s tesga n Mḥamid Lɣizlan imḍfen i liqlim n Zagura illan ɣ ifus n tesga taqeblit n tmazirt-nneɣ. Mḥamid Lɣizlan lli dar iwtta d Dzayer. Ttawssan s ṭṭbiɛt-nnes iflujan, d imezdaɣ-nnes ttawssan s lxaṭer igguten lli darsen illan. Meqqar kullu ɣunckan, Mḥamid Lɣizlan gis ur d imik n leqwam iḥtajja i midden d imseggaren. Mjid Lḥellawi d Mimun Ṣufi. Mḥamid Lɣizlan d-yusin di Zagura, izeddeɣ dis kter i 8000 n iwdan. Teṭṭef ijj n tmurt tameqqrant dis 2700 kilumitr murabbeɛ. Tenḥudda x Tagunit, Tata d Ljazayer. Iwdan nḍurren si tẓawa iwtin tammurt aṭas iseggusa ɛdun. 14 iseggusa n tẓawa. Ntetter si Rebbi ad aneɣ yerḥem s unẓar. Nexs aman, lgudrun, nexs asessew si tuddint. Bnadem itexs tammurt-nnes, nexs ad nṭewwer tammurt-nneɣ. Si jjihet n ṣṣeḥḥet, ssbiṭar dis xemsa ifermliyen, maca ur dis aḍbib, win i lebda ttettren imezdaɣ. Nnan aqqa 7 iseggusa s wami tɛeyyen lwizara n ṣṣeḥḥet aḍbib. Mana yun tafit deg ict n temdint ittwassnen deg waṭas n tmura n ddunect si ssiyaḥa d lmanaḍir n ṣṣeḥra icnan. Lemḥamid Lɣizlan dis lmanaḍir cnan aṭas. Ttasen-d ɣer-s ssuyyaḥ, ntaf dis idurar n ijdi ɛdun 300 mitru n luɛlayt. Ini ttasaran ttafen ca n lḥajet ur t ttifen di tmura nniḍen. لأنه خلابة، لأنه لا توجد في أوروبا ولا توجد خارج المغرب. Axxam n ttaqafa d imucan n rriyaḍa d lqendert x iɣzar n Derɛa, si lmacariɛ d-yegguren ɣer temdint n Mḥamid Lɣizlan. Aybatneɣ, tanemmirt irɣan f udwan-nnun, والسلام عليكم ورحمة الله.